Be a gan na mi nukunhwihwe ɖokpo to cɛju towe lɛ mɛ? Eyin ɖɔ a yin Gunnuvi bo to gbe ce se to fi ɖekpekpe ɖe a tin te, a gan tin to Awɔnlin sin to mɛ, a gan tin to Benɛ yigba ji, e yin oto ajitɛn mitɔn, bɔ a sɔgan sɔ tin to togodo bo wa to gbe mitɔn se. Na mi nukunhwihwe kpɛvi ɖe to cɛju towe lɛ mɛ, ɖe a to to ɖo mi to ehe yin oyɛ a to kpinkpɔn to alɔnu we ji. Mi jlo na ɖɔ ho klewun ɖe kpo we kpo hodo mi to e mɛ. A yin Gunnuvi bo nɔ ɖɔ ɖɔ tɔ emitɔn ma do mi azɔn mɛ, oyi emitɔn ma do mi azɔn mɛ, e vɛ na mi dɔn tɔn de tɔn. Ohwenu gbɛ tin na we na ni do sɔgan yin nukplɔnmɛ. A ma yɔn ogbe mɛ ɖevo lɛ tɔn do, ɖi ogbe Faransé tɔn, kavi ogbe ehe yin anglais tɔn, kavi ogbe ɖevo ɖevo lɛ, amɔ ogbe towe lo, ehe a na sɔ yɔn ogbe towe do. A ni do do ogbe towe, e ma yin nu viawu ɖe kpekpe. Eyin a sɔgan hodo mi, mi na kplɔn we onu ɖe lɛ, mi na kplɔn we aliho he a na zɔn, bɔ a na do yɔn ogbe towe lɔsu, le ye nɔ do ɖo, le ye nɔ kan mimɛ tɔn ɖo, bo ɖɔ le ye nɔ kplɔn ɖo bo sɔ nɔ yɔn ha. E nɔ jɔ do Gunnuvi ɖevo lɛ go, bɔ to portable yetɔn ji, na do ylɔ mɛ lɔsu vɔvɔ, ye na ɖɔ ovi wa, wa kpɔn numéro e na mi, ovi wa, wa kpɔn mɛ e na mi, mɛnu wɛ ylɔ mi? Na enɛ ni ka tin na yɛsu, a ni do yɔn le a na basi ɖo yawu, bo hodo mi to ehe yin okan he lɛ ji, to YouTube, to ehe yin agba WhatsApp tɔn ji, bo hodo mi, a na sɔ mɔ nu enɛ lɛ ga. Yi cɛju ehe do hodo mi to e mɛ. Na jiwɛ wo gbɛ nɔ ni bo do na we. Yɛɖiɖe ɖe a to kpɔn e lɛ, ɖo na mɛ ɖevo lɛ, kavi bo ma na mɛ ɖevo lɛ, ɖɔ ye lɔsu ni hɛ Gunnuvi lɛ, ye ni do yɔn le ye na kan oyin ɖo, le ye na wa nu lɛ ɖo.